Comunidad, tengan ustedes muy buenas noches, bienvenidos este día domingo. Hoy día tenemos en entrevista del día a Lynn Rapu, embajador cultural de nuestra comuna Rapa Nui. Hoy día queremos hacer una evaluación de lo que fue el Tomo Haŋa 'i Haŋa Rau mo te 'ariki ko Hotu a Matu'a. E tío Lynn, 'iorana koe. 'Iorana koe, Ve. Māuru-uru o te uŋa mai te roŋo mo te kimi ki roto i te koro nei mo haka mārama-rama ki te tātou hua'ai o te kāiŋa. Ta'a aŋa i aŋa i oho mai ai, bueno, mai te 'āva'e era o Hetu'u Pū 'ā, ki te ha'amata rā o te Tāpati o te hare hāpī, i ha'amata ai koe i aŋa ena i te roa ena o te haka tī-tika i te vaka 'i muri i te nūna'a o te Ma'u Henua. 'E ka 'a'amu mai koe pē hē koe i take'a ai i te rima matahiti nei o te tomo haŋa o te 'ariki 'i Haŋa Rau. Māuru-uru te 'ui. Me'e ra'e 'ā'aku mo haka aŋi-aŋi atu mo 'ite e te taŋata ta'ato'a o Rapa Nui te ŋā vaka era. Haka māuru-uru tātou ki a Roberto Peña, poki a Florencia, i oho e au hai 'āriŋa ō'oku ki a ia i no-no'i he mahia mai te materiare mo aŋa o te vaka. Ka rima matahiti a tu'a, 'ā'ana te materiare, te rahi ra'a o te materiare ta'ato'a i va'ai mai mo te ŋā vaka era. 'Ina pa'i he vaka o tātou o rā hora. 'E ho'i. He oho e au he kimi i te rāve'a, va'e ruŋa, va'e raro, he rava'a mai, kī mai ki a au: Tío, a koe he taŋata cultural. 'Iu he mahia atu, he tauturu atu i ta'a haŋa. 'O ira au e haŋa nei mo aŋi-aŋi e te taŋata ta'ato'a o Rapa Nui pē nei ē: te ŋā vaka era, ha'amāuru-uru tātou ki te hua'ai o Roberto, ki a Roberto i va'ai mai i te rāua mana, i pu'a mai i te rima, 'e he iri mātou hai rā ŋā materiare ta'ato'a, ki Makitu'ukava, ki te kona o Iovani, Pōike, 'i ira mātou i aŋa i te vaka nei, ha'amata i te ŋā vaka nei. I te ŋā vaka nei i aŋa ai, ananake mātou ko Iovani, 'e he vānaŋa au ki a Armando 'i rā hora, ko ia te peretiteni, ko uŋa atu hai taŋata mo tauturu mai. Te pū'oko o te vaka 'i rā hora e aŋa era i te vaka, ko au 'e ko Oscar, he kenu a Aravena. Oscar Aravena, he kenu a Ian. Ian, sobrina ō'oku, Pakarati. He poki a Va'e, taina ena ō'oku. Ararua māua i ha'amata i aŋa i te vaka, 'e he uŋa te roŋo ki te Ma'u Henua, haka oho atu hai taŋata mo hā'ū'ū mai i te aŋa. Pē ira te ŋā vaka era i rava'a mai. Te me'e nei a au e haŋa nei mo me'e, mo aŋi-aŋi e te taŋata ta'ato'a o Rapa Nui pē ira te me'e. 'Ina he me'e me'e tahaŋa. Ŋā vaka era, māuru-uru ki te hua'ai era i tauturu mai. Ki 'aŋarinā tō'oku māuru-uru, e take'a nei au paurō te mahana, kī ō'oku: māuru-uru e haŋu ē, tu'u haka roŋo, tu'u ha'atura, tu'u tauturu mai ho'i ki a mātou. He oho mai 'i muri i a mātou mau 'ā, te nu'u o te Ma'u Henua, ko Neo ka tahi, ko Lance ka rua, ko Pori ka toru, ko Iovani 'i rā hora e aŋa era mātou, 'e ko Kori e Nāvati, 'e tētahi atu taure'are'a pa'i e aŋa ena 'i roto i te Ma'u Henua. Pē ira 'ā kuā Kairufa, tētahi atu nu'u ta'e o roto te Ma'u Henua i rao atu ai, Victor Te'uira, rauhuru, ko Veto, huru kē, huru kē te taŋata i tauturu mai 'i rā hora i te aŋa mo te henua. 'E ara te roa era o te nu'u 'ori, nā, pē hē koe i haka makenu ena i te roa era o te 'ori, pura ohu mai koe i te roa ena o te Peu Tupuna, o te Ao Tupuna, ¿he aha te noho haŋa o ararua mo aŋi-aŋi e te taŋata? Māuru-uru te 'ui. Te Peu Tupuna i haka tupu ai mo 'āmui o te nūna'a ta'ato'a ena o 'aŋarinā e 'ori ena. Te hā'aura'a, Haha Vārua, ko kuā Taigaro. Haka Ara Tupuna, ko Richard, tā'ana nūna'a, te 'ōtere Haŋa Roa. Pē ira 'ā te Kari Kari. Pē ira 'ā te Ma'ara Nui. Rauhuru, rauhuru, rauhuru. Pē ira 'ā te Mana Mā'ohi tako'a. Mana Mā'ohi ho'i ko oho 'ā ki haho 'i te matahiti nei, pero o roto, o roto te ŋā nu'u nei, o roto te Peu Tupuna. Pē ira 'ā te nūna'a ena o te, pē hē kī era, Puku Raŋi Tea, tētahi. Ta'e nō 'i roa era o te nu'u 'ori nō, ai rō 'ā te nu'u tui korone, ai rō 'ā te nu'u tarai, rauhuru taŋata hā'ū'ū mai ena i te aŋa nei. Pē ira i haka tupu ai te Peu Tupuna. A roto i rā rāve'a i kimi ai e mātou, hai rā ŋā, hai Peu Tupuna, ana oho, ana 'ūmaŋa i te aŋa o te tomo iŋa o te 'ariki o tātou ko Hotu Matu'a, ko Ava Reipua. 'I rā mahana era i aŋa era te 'umu, i ŋaro'a rō mai te 'a'amu 'i roto te noho haŋa o tātou pē he Rapa Nui, pē nei ē: a koe 'i rā mahana e aŋa 'ā koe i tu'u hānau ra'a 'i ruŋa i te 'one, ta'e e aŋa 'ā i te noho haŋa o te tomo o te tātou 'ariki, haka tika haŋa o te tomo o te 'ariki. ¿Pē hē koe e ŋaro'a ena i a koe, hora ena o te tātou hua'ai e hihi rō atu ena i a koe, e honi-honi atu ena i a koe mai te tapa i te roa ena e ma'u ena i te hauha'a tupuna? A au, taŋata pūai, he hāpī mai e tō'oku matu'a vahine: haŋu, tu'u mata a mu'a, ka aŋa koe i te aŋa mo te henua. Me'e rahi te taŋata e varu-varu i a au, mai te tapa he kakau mai, ko take'a mai koe 'i ruŋa i te ahu. Ki oti kī, ko ia nō, ko ia nō, he 'ī era i a koe, ta'a aŋa he noho 'i te tapa he varu-varu mai te taŋata. 'I rā mahana ko ŋaro'a 'ā e au i te nu'u e kī 'ā pē nei ē: 'ai haka paka 'ā pa he mahana poreko ō'ona. Bueno, ta'e 'ā'aku i kī te vānaŋa era pē ira. Te vānaŋa era, e noa-noa 'ā au, he me'e mai e te nu'u mau 'ā o roto i a mātou pa he kori pē nei ē: mahana poreko nei ō'ou. ¿He aha te hā'aura'a i tu'u ai ki rā roa? Ko au pa'i a Hotu Matu'a 'i rā mahana. He kī mai: Hotu Matu'a, e te mātou 'ariki, mahana poreko ō'ou 'i 'aŋarinā. Me'e atu: māuru-uru. Pē ira te me'e. A au, ta'e au mo haka roŋo haka 'ou e te taŋata mo varu-varu mai, mai tu'a. Ta'ato'a matahiti he varu-varu, he varu-varu, varu-varu. He hora era o te aŋa e ko tu'u atu, e ko tu'u atu e ko here i te vaka, e ko tu'u atu e ko paru i te vaka, e ko tu'u atu ki te ensayo, e ko tu'u atu, hora hope'a 'ai atu ko ka oŋa atu ki mu'a ki te hoho'a. Ia, ko ai ia te me'e o te kona nei. E hoi. A au pa'i, haka tī-tika pa'i, haka tano, haka nehe-nehe tātou noho haŋa, ka teki, hoko tahi, e tahi nō haka rē te mākota reo-reo, ko oho mai kōrua ki roto te koro o tātou ta'ato'a te mahana era. Ki ai au, ki a au a Hotu Matu'a, e haka viku kōrua, e hore ia kōrua a Hotu Matu'a, 'ai au e ma'u atu era hānere 'ā'aku taŋata, 'ā'aku pa'i te taŋata e ma'u atu era ki rā hānere. Paurō te matahiti tu'u atu era, e raŋi au ki te peu tupuna, ka teki mai kōrua ki roto te koro, he tu'u atu te peu tupuna, he uru tahi rō i te rāua kahu, i te rāua aŋa ta'ato'a ki rā. ¿Pē hē koe i take'a ai 'i roto te rima matahiti nei, te aŋa ena he tomo o te 'ariki Haŋa Rau, i take'a koe mo noho mo haka tika rō te matahiti oti ena ki te matahiti nei, i tano atu 'ā, kai tano atu? Haka roŋo mai koe, Eve. Te aŋa nei ho'i ta'e ka rima matahiti mo aŋi-aŋi e te taŋata. Te aŋa nei ko aŋa mai era 'ā, mai mu'a 'ā, e te Tu'u Hotu Iti, e te nūna'a a Kio te Ao, e te nūna'a a Marco Rapu, ko aŋa ko oho mai era 'ā e te nu'u era. To mātou nui 'aŋarinā, he haka tomo haka 'ou i te aŋa. 'I muri i rā ŋā nu'u au i ha'ere i oho mai ai, haka paka au i te Tu'u Hotu Iti, haka paka au i a Kio i tā'ana nūna'a, he ko 'Aku-'Aku e kī era 'i rā hora, he haka paka au i a Marco, ko Raŋi Moana tako'a 'i rā ŋā hora e piri era 'i Haŋa Rau, 'i 'Ōvahe, mo aŋa i te tātou aŋa nei. Ia, te me'e nei o 'aŋarinā a tātou, me'e 'āpī i te roa era pē nei ē: ka rima matahiti, i hē i hōhonu ai, ko tū aŋa era pē nei ē: he haka tupu te vaka. Nā te tātou vaka ko ai 'ā mo te ŋā aŋa era. 'I mu'a 'ā, e hono-hono nō 'ā hai ŋā vaka era te nu'u hī ika era. Pē ira te me'e o rā hora oŋe era te aura'a. Noa atu te oŋe, 'i rā hora pūai ri'a-ri'a te taŋata, rā hora tu'u mai era hai rama e hoko era. Haka hio-hio rō 'ā pa'i te noho haŋa. Haka hio-hio rō 'ā. Nā te vānaŋa. Mō'oku te ŋā nu'u mākota, Eve ē, i ho'o nō i te 'Atua, ko au mo ta'e ho'o. Nu'u mākota mō'oku, 'ina au he ŋaro'a mai, tā'aku me'e nei, he me'e nei, pure au paurō te mahana ki te 'Atua. Mai rā ia te au, pure mai era ki te nūna'a era o te peu tupuna, o te ao tupuna, e ensayo era paurō te mahana mo te nehe-nehe o tū mahana hopu era. Ai rō 'ā ta'a nu'u a au mo pē hē ta'a vānaŋa a au mo kī ki te ŋā nūna'a ena i pu'a atu ena i te rima 'i rā mahana. E haŋa rō 'ana au mo haka māuru-uru ki te peu tupuna, ki te ao tupuna, ki te ŋā nu'u ta'ato'a teki atu era 'i rā mahana ki roto te koro, haka mahana era i te tātou mahana. Māuru-uru atu mai te ara o te 'Atua. Māuru-uru. Te aŋa era ta'e 'ā'aku. Te aŋa era o tātou ta'ato'a o te Rapa Nui. 'I te matahiti, mai te hora ha'amata era, ha'amata kore 'ite, ta'u ka tahi matahiti, ka rua matahiti, ta'ato'a matahiti, he kimi ta'u i te rāve'a, pē te riva-riva nō ana, iri ana oho pa'i, iri 'ō, riva-riva, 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 e, matahiti nei, nehe-nehe. Nehe-nehe 'ā te aŋa. Nehe-nehe 'ā te aŋa. Pē ira te ŋā poki ena o te ao tupuna, kōrua, ŋā poki o te ao tupuna, ŋā poki o te Ma'ara Nui, ŋā poki o te hare hāpī o Lorenzo Baeza Vega, tō'ona ra'atira ko Alicia, a Ruku Manu 'Iti, ŋā poki tako'a o roto te Haka Ara Tupuna, ŋā poki o roto te, ko ai te 'īŋoa tū nō nei, o te rā'ai e kī ena he Haha Vārua. Haha Vārua. Tu'u atu ai, ŋā poki o te hōŋa'a tako'a i oho atu ena, me'e era, me'e hōhonu. Me'e nō 'ā, Eve, mo ata haka aŋi-aŋi i te 'aŋarinā, e toe nō 'ā te taŋata tātou mo oho atu, e haŋa rō 'ā mo haka māuru-uru ki te pū'oko o te Mataroa. 'Ina nō ia i a au, he haka uŋa atu 10 taŋata va'ehau. Va'ehau. Haka uŋa atu 10 va'ehau. Bravo. To'o mai mau ko Kori, he haka paru, paru tahi hai kī'ea, he hāpī, ka ma'u te hoe a ruŋa, hoe a te mata'u, hoe a te maui. Rā ŋā nu'u, he eke atu ki ruŋa ki te vaka, he hoe mai mo tātou mahana, mo te mahana o tātou, he ŋoŋoro tātou te me'e era. E tahi rotu-rotu mo te nu'u ena o te Mataroa, ki tō'ona pū'oko, haka tere. Haka tere, e noho mai ena ki te ŋā nu'u ena i hā'ū'ū atu ena. Felicitaciones. Gracias. Tāua e tahi, tāua e tahi. Kī mai koe pē nei ē, 'i te roa ena pa'i o te tomo haŋa, e matahiti ena 'ata haka pūai he oho, pē hiva a tātou ana oho i te rima, ana ha'amata rō 'ai haka tika he oho rō 'ai 'i roto te ŋā 'āva'e nei. E, o roto te roa ena o te mai Bora Bora koe i tu'u mai ena, Raro Mata'i, i oho mai ena, ka 'a'amu 'iti-'iti mai tāua 'ātā ki te mao o tāua hora. A au, ko uŋa mai 'ā te roŋo mo oho ki Raiatea. He aha i Raiatea? E haka hoki 'ā te 'a'amu era pē nei ē: 'i ira e piri tahi era te 'ariki o te motu ta'ato'a o te Porinetia. I tu'u ai au ki ira, ai rō 'ā te 'ōro'a nui-nui, ka 50 matahiti o Hōkūle'a o te tere 'i roto te moana. Ia, tu'u au ki ira, he 'āriŋa o tātou o te Rapa Nui, ma'u rō au i tā'aku reva, ma'u rō au i rā kona. Hora era, he vānaŋa au i vānaŋa era i rā kona. Ara-ara tahi au, tara-tara 'ā te huru-huru o te taŋata, kī mai ko te aha te Rapa Nui ki au. Au i oho mai nei mai te motu 'iti, mai te pini hope'a era. He aha koe i oho ai hoko tahi nō, kai rava'a koe mo ma'u i ta'a nūna'a 'ori? He tara, ko tupu era. He tara ho'i, he tara ho'i. E ka rua, rā me'e i tupu'aki nō mai 'ā, hani pē i va'ai mai i te, pē hē ana kī atu, i te vaha, i te roa e tahi pē mo kimi mai i te rāve'a. Au ho'i, pē i vānaŋa ai, ta'e hoko tahi au ana. Tu'u ai pē au ki rā e vē te hora te i pohe rō, i roto i a au mo taŋi, i u'i atu era pē he oho mai te hā'aura'a 50 Hawaiano, he oho mai te Tahiti 100, he oho mai te nu'u nei, 'i ira tako'a te nūna'a era o Taiwan, nūna'a era o Taiwan, ananake tahi tātou, 'i ira tahi. Ko au mau nō te Rapa Nui o ira, he mana'u mai au ki te ŋā poki era a Kanione, he oho e raŋi au ka oho mai kōrua, ki te vi'e era a Kanione, ki tā'ana poki, he oho ko rāua te me'e i hoko rua mai muri i a au, hoko toru nō mātou, pero 'i roto i a au, au e kī era 30. Hora era ko he vānaŋa 'i ruŋa i te ahu, rerekē, roto tahi mai rā ŋā nu'u. 'I te matahiti 2019, i aŋa rō e tahi mōai 'i roto te nuku-nuku o te Peu Tupuna, i pē hē rā mōai i topa ai, i haka rē ai koe i te roa nei? Ai rā mōai, ai Uturoa. Ia, Raiatea. I oti era ho'i mātou i te aŋa i Taputapu i tū ŋoŋoro era, he uŋa au i te roŋo ki te pū'oko rauhuru o te mata o tētahi ŋā motu era, ka teki mai kōrua ki roto te koro ki Uturoa, ki oho tātou ki haka 'ara mai i te tupuna. He veveri tonu e. He aha? Ki haka 'ara mai i te tupuna mo aŋi-aŋi i te mahana nei mo noho o te tāpa'o. Ia, tu'u mātou ki ira, ki Uturoa, he huki te mata, he ma'oa te 'umu, he aŋa mai te 'ōro'a o te kava e te Hawaiano, he hīmene mai, he koa mai, he taŋi, kī mai 'ā te aha te mana. Mōai era, i aŋa ai rā kona, haka aŋi-aŋi haka 'ou ki te tātou taŋata o Porinetia pē nei ē: e ora nō 'ā tātou. 'I te Rapa Nui e ora nō 'ā. Mōai era, te pū'oko o te mōai era, te taote, Pau Hereveri. Mātou te va'ehau o te Peu Tupuna i oho ai i hā'ū'ū ai i te aŋa. Ko Johnson, Simon, ko au mau nei 'ā, ko Niko, ko Miki Pate, ta'e ko 'iti te taŋata mātou. E ko pau mo taku atu i te vaha nei pa'i, vaha poto-poto, e Tiorine, māuru-uru tu'u vari mai, e te hauha'a o te roa nei, e te hua'ai ē, mo noho tātou mo u'i, mo haka tika, mo u'i i te rāve'a pē nei kai rava'a ko mo o'o i te matahiti nei ki ruŋa ki te 'one. He u'i pa'i i te matahiti ena pē hē, he u'i e tahi pā'eŋa e noho rō 'ā te nu'u tarai, e tahi pā'eŋa nu'u titiŋi māhute, haka 'ara mo oho mai ai pē hē ara era o te noho haŋa o te hua'ai. 'O ira, he māuru-uru atu ki a koe e Tiorine i tu'u hora ō'ou, e koe ma'u mai ena i te aŋa ena, no o te kona nō ena, pē ira te haka taŋi 'i roto te hare pure, i kona pāpaku, 'i roto te menemā, e ki ta'a hua'ai ta'ato'a, ki te taina ta'ato'a, e māuru-uru o te hokorua, e o te haka hio-hio i tātou noho haŋa, ka 'aroha koe ki te hua'ai. I to tātou peu tumu. Peu tumu. I tātou hīro'a tumu. Ko ia rā me'e. Haŋa rō 'ā mo ha'amāuru-uru atu ki te pū'oko, ki te peretiteni o te Ma'u Henua. E, ki tā'ana nu'u ta'ato'a era, pu'a mai i te rima, te aŋa nei. Mai te Ma'u Henua, ki te Peu Tupuna, ki te Ao Tupuna, ki a tātou ta'ato'a, e tahi nō mana'u. E tahi nō mana'u, ko tātou ta'ato'a te aŋa. Ko koe 'i ruŋa i te tarai, ko au 'i ruŋa i te 'ori, ko ia 'i ruŋa i te 'umu, ko ia, pē ira te aŋa nei. Ta'e 'ō pē nei te aŋa nei o te kope e tahi. Ko tātou ta'ato'a. Haka paka pa'i, haka 'ite ki te taure'are'a 'āpī. Māuru-uru, bueno, tāua e, tāua piri haka 'ou mo 'ata 'a'amu, māuru-uru tu'u hora koe va'ai mai nei ki roto te Mata o te Rapa Nui, ko tī 'ā e te mau mahiŋo ē mo te Tāpati nei, Tāpati nei tātou ana piri haka 'ou, 'iorana kōrua, māuru-uru. Māuru-uru ki te 'Atua nui o te raŋi, ki a Ietū Kiritō, i va'ai mai te mahana nei, mo haka aŋi-aŋi tātou i te aŋa o te peu tumu o te kāiŋa. 'Iorana.